आवाज आ। Ready? Ready. जय भवानी। जय भवानी। जय सेवालाल। जय सेवालाल। जय रामराव बापू। जय रामराव बापू। आज ये तेलंगणाती संगारेड्डी जिल्हा, मेदक जिल्हाती आमेले जो कोण छ, Recording video. याडी मर्यामारो, ई महापावन वर्तेरो, ई पवित्र साधनारो, ये रामराव बापूरे गुरु संदेशेती, गुरु वाणीती, गुरु वाट जो वताय, ये वाटेन लेताणी चालते आये जो कोण छ ये भाव भगत लोकूना, सेना मर्यामा सेवाभाया रामराव बापूरो घणो आशीर्वाद छ। बापू ई जो वर्त आपणे से गोर समाजेना जो ई वर्त आपणेना दिनो छ, एरो घणो मोटो समाजे सारू, मानव जीवने सारू, आपणेरे जीवनेना पवित्र करे सारू ई वर्त छ। ये वर्तेना आपणेरे तांडे माई, आपणेरे से समाजे माई, नाने मोटेती से भाव भगत लोकूना, कूं आपणेन जीवन जगेरो, आंगेर वाट कूं रेरो, आपणे बाल बच्चाना संस्कार आछे घालेरो, आपणेरे संस्कृती, आपणेरे समाजेना आजी घणा आंग ले जाये सारू आपणेना कांई कांई वाते छोडणो लागछ, कांई वाते पकडणो लागछ। ये से बापू, रामराव बापू आपणेना केमेलो छ। ओ माईती आपण बापू केतो तो एक भजनेर कडी छ, नेकी न बदी दोई लडती आव, सासो सासो बोल नेकी भाया आडण आव। झूटो मत बोल बदी अंत काळ वे जाय, सेवाभायारी मर्यामा सोटा तोली आव। एरो अर्थ हानू छ, आपण नेकीती चाले, विचारेती चाले, केरी निंदा न किदे, केनी फसाय कोनी, दारू न पीणो, भाई भाई से आछे रेणो, याडी बापेर सेवा करणो, धर्मेती चालणो, तांडेम एकीती चालणो। बापू केतो तो आजी पोरागडेमा जो काशी क्षेत्रेमा जो आपणेरो देव छ, ये देवेरो रोज रोज आपणेना दर्शन घडेनी, ताई आपणेना तांडे तांडेना पवित्र आपण से काळ कंटा इडा पिडा आपणे मनेर मांगणी मांगे सारू ये मर्यामा सेवाभायाना आपणे तांडे तांडेमा झेंडा, तांडे तांडेमा गुडी वसागो। तो वो गुडी आपण सेवा करणो, मंगळवार मंगळवार याडीरो भोग लगाणो, सोमवार सोमवार बापूर भोग लगाणो, आपण पांच भजन करणो। ये भजनेमा घणो मोटो शक्ति छ। भजनेती धणीर नामेती, ओरे नामेती आपण से तर जावाछा। एक आपण छोट वात करतो, जसो आपण सेवाभायाना जूरीरो राजा समुद्रे माईती हाक मारो, वो बेटो बेटो रुईती ओरे जाजेना लांब लगा नाको। जो आपणेरो संसारेरो गाडा, आपणेरो तांडेरो गाडा, आपणे परपंचेरो गाडा, ई सेवाभाया रामराव बापू याडी मर्यामा वोरे नामेती जर आपण चाले, पवित्र आत्माती जर चाले, केरी बद्दल आपण कांई खराब न सोचे, आछो सोचे, तरी आपणेरो ई संसारे गाडा सेवाभाया मर्यामा मनेर वात आपणे से पूरी करेवाळ छ। बापू ये वर्ते माई जे कांई संदेश देतो तो आपण याडी बापेर सेवा करेरो, धर्मेर सेवा करेरो, नानक्या मोटेर मान सम्मान करेरो। ये माई कांई मळछ करन केतो तो अंधन को आँख, कोढ़िन को काया, बांझन को पुत्र और निर्धन को माया। ये से वातेरो लाभ ये वर्ते माईती वछ करताणी आपण ये पवित्र जसो आपण आपणे याडी बापे धन संपत्ती, राजपाट, गाडी घोडा, धन दौलतेर आपण जो परंपराती आपण हिस्सो लेते आवाछा, जो ई धर्मेर भी हिस्सो लेताणी एना आपण जुग जुग आपणेरो कुळेरो, आपणेरो नाम ऊपर जाणो करताणी ई वर्त करेरो रछ। ये वर्तेती आपणे माई मानवतारो एक, आपणे माई जीवन जगेरो एक नेम आवछ। ओरे सारू आपण से ये वाटेती चालणो, आपण ये आपणे बाल बच्चाना आछो एज्युकेशन देणो करताणी बापू केतो तो। एज्युकेशनेती बाल बच्चाना आंग कूं चालेर छ, बाल बच्चाना आंग कूं रेर छ, ओती नौकरी, ओती धंधो पाणी करेरो से बुद्धि आछो आपणे बाल बच्चाना रछ करताणी आपण ये से नेमेती चाला। भगवानेरो ई वर्त कोई कोई कछ अब म बी कालेन तेलंगाणा वर्त देन आयो तो जना कोई कोई कछ की कोई 3 साल, 5 साल, 11 साल, 16 साल, हानू कोई वर्त घाला करन कछ। ये वर्तेन आपण नेमेरो कोनी, मोजेरो कोनी, आपणेन भगवान जूं जूं शक्ति दछ, भक्ति कम करेर छेनी, ये भक्तिन बढाते रेणो। जूं जूं भक्ति बढछ, जूं जूं आपणेरो से मर्यामा सेवाभाया रामराव बापू आपणेरो से आछो करछ। अतरी वात तमेन से कूछू, पण आजी एक वात मोट वात कूछू। आपण ई भगवानेर वर्त करेछा तो ये याडी मर्यामार वर्त करेछा, येर आंग कोई भी दारू पीते विये, कोई सिंधी पीते विये, कोई केनी फसाते विये, कोई केरी चोरी करते विये, कोई केरी निंदा करते विये, याडी बापेन बरोबर देखते कोनी विये, भाई भाई झगडो करते विये, ये से खराब काम तम से आजेती छोड देणो। ये वर्त छोडेर बादेन भी आपण से आछे कामेती आपण ये से खराब काम छोडन आछो काम लेन चालणो। अतरा सेन कूछू आणि सेरो ये समाजेन, पूरे समाजेन इति कांई जागे पर ई वर्त लेर कोनी तो पूरे देशेमा गोर समाज ई वर्त लेणो, आपणे धर्मेन आपण टिकाणो, आपणे जातेन कुळेन आपण से टिकाणो करताणी म कूछू, आणि तमेन ई रामराव बापूरो, मारो संदेश कोनी, ई से पूर्ण आपणे गुरु, धर्म गुरुरो रामराव बापूरो संदेश करताणी समाजेन म तमेन दूछू। जय सेवालाल, जय रामराव बापू।